Oi, pila boto ra mpoi? Au urusan nggomi di ma sodi ede? Ina cina e, kone ja loa sodi. Haram re, nahu wati nono ku ana pau ndede. Ake ke lain ana pau sembarangan ke. Emang ana pau au ngaran ede? Ake taho ana pau super re ni. Sabade nahu ke ana pau ra tau ke boto Aqua. Midi, midi, midi ra, ti badem nggomi-nggomi dou kuno wa'u. Ain ka awa nahu, ndake-ndake nahu ke dou ma bartender di diskotik, ando wara ana pau di diskotik. Mawu, mawu miskin nggomi rau re. Mawu paksa re. Wati bade ma nggomi ana pau ma super lenga e, lao ma maru ra. Diskotik nggomi, diskotik ringu. Ana pau nono nahu ke lain bune ana pau biasa ede, nono si ake ke na mawu dou sakampo. Ana pau biasa ka mawu kese po wa'u. Pusing mori dambe. Eda angi ncala ba dou ma kaloloa weki ai. Menjadi kere salah, menjadi huri juga salah. Makin hari, makin susah saja menjadi manusia. Astagfirullah, klose cina. Babau si ndake ke nggomi ke? Tobat lenga, tobat. Ma au si nggomi re taufi ne'e ma ngoa nahu, wa'ur badem nahu nggomi re. Nggomi ma tuwu ntanda film saruncu re. Jujur ni, klose lenga, nahu ke kone ka ntanda film saruncu lenga e. Alhamdulillah, sakali saminggu rau pa ntanda ku, ti ore na. Sakali romo ni, pala sakali re ma 2 jam ku ntanda mu. Nahu ke kone ka iha rawi, klose, aka kamar kiha kaiku. Ando bune nggomi, nggomi re mawu ni niki gaku e, ti bae poda di rawi mu, tio pu tua pahu ba nono nggomi re, ti wa'u di tanggi tua pahu nggomi re. Sia ma hinti sabu-sabu re, sia ma ntanda film saruncu, sok-sok mai carama wea nahu e, ih. Boe bi'am nahu kacamata, pede re ma iu pede re, wajo. Tepu ame-ame, belalang kupu-kupu, siang makan nasi, malamnya hinti sabu. Miskin, de ni lao hinti sabu, kagagaya weki ra'a ki. Menjadi kere salah, menjadi huri juga salah. Makin hari, makin susah saja.